Indinde hane na'o nalle kexooche xallet maacoon shiddet gaacoona danee beetina'o tunoon gabaatti dubbe nallekechi kosayi na'o harchiteete. Qawiyani kana meche bishe okecha shitomo chirtoon deewi beemo getteete. Shabaatinne showee tiqqe kaacci kobero tooci daqqooch bi shagoon naboona tuniyoona koberiyaan maccee kuxina'o iichet gooroona gaacoona boono kobereemmooch kaacci bordo shalligichiti emmina'o. Hanachechinoo iichet hane na'ooche indinde na'ona. Diggo waamma digga beetote ooget Kafi Televizhiine dabbechina'o. Dabbeeto mooshi beeto Kafi Televizhiine kodocheni saato bedaa hayinooch aqedtoon yaaboona Belachew Bela gonget demtaane qallam yagottono ba. And shekona noo beggee maano anno bashamoona. Federale gommi diggitirona Busharee Fendee Gidecho Boongee katamoocha gommi diggitirona iichet harchiyoon immeta. Harchiyoon qoodeet kuxina'o boono danet ariyoona transportee gaattoona shaggii beet hayboon wushiyooche necho tunoon biriiteete. Nooba kaatun noo ciinammoona, wodda iritoon wodda hayboon dayibeet. Litira qoona ogara qoobeet, intinoo maano, gommiri gittine shuuno noo beqammoona, irti toommooche beete getti. Irti toommooch beet hinno noo ciinammoona. Ebin shuuno naatacho noo qaawe gaata. Trafik haybo oogatamo daakki beete. 20 araa shimitoon noo ciinammoona, hin yiiti aga noo bedaa na shicho dambe trafik aydo shaggito gaata. Noo gira qoona gaata. Shicho dambe shaggite, anno becho noo gomo daakkino wato gaata. Daakke wati trafik haybo shappiyoono qaawi. Trafik haybo shappiyooch indoona gangachi nooch harchiyo moo qaawi gaata. Yaabechi nooch harchiyo moo qaawi gaata. Ubbee gaattoona shaddooree booch noo maabeet hinnoone beeto. Itto arche beeto mun transporte shuuno gabni daggo qaawiye. Yaabechi daggo qaawiye. Qoppech daggo qaawiye. Arooch beet gengarechino daggo qaawiye. Maacce daggo qaawiye. Bulli olla ikkooch kiceetooch iichcheeti injoone baarootuni beeto. Ebin yeshootuni moona, bulli olla hinich bi giddato moonooche, hinara bi daammiti doyoon, ebi aafo doyeena'o ichche beeteete, ebara doyeena'on, shaahiyoochana, 500, 250, 26 tooch kichiti yaaboon, kaameelo woy kaameelacho, bi danii beddimmi gatiyo, haybe goorooch bi danimmi, beddimmi gaacee na'o amoomina'o gaata, hospitaale daqqoono tunabe, xeena xaabe daqqoona, ambicho qochi beeto tuna, amoom gaaco bi daammemo tunaga, aroochee noona, qito tunaba, magga haybo danammi goorooch, ebi aaf 30 ooch beddaahe qochi beeti inno beete, qitoocheeti maggo beddaahena, and daakkoona inara, woraabina'o boono shaddeetom inno beete, ebi oogeto ikkasho, ikka haybo shaggim saatooch maggooche, magga haybooche tiijji ina qitooch beddaahe bi shaggim goorooch, 30 ooche tiijjiqi 250 ooch beddaahena qochi beeti inno beemo tunoon. Hini gengaracho ebara buushaarooch gimoona, eb gaacee na'on, eb gaacee na'on taatoona bi daammemooch, kikkoochana tuusheena boona, boonoshi ebara buushaarooch boono giyaani hinnee na'o beeteete. Eba boono wuroon taatoona boono gaacemooch, boonoshich geemmi, boonoshi damboona, boonoshi araddaa ina, woye digano yechiqqina boono hammiti hinnoone beeto getteene. Kudechina'o daakkoona harchiyoon qoodeet kuxo ubba bi danet diganoon shuunooch sheechiyoona hayboon shappayooch boono qoode henoon kechchemocho shalligichiteete. Shaddewoon beeggatinoona, oogetamoon boonosho daammiti noona beeto. Kaamoona gaawchi kota ina harchooni boon daammiti hinnoona beeto. Trafik haybe toommoocho tunaba. Barbare transporte shuune toommooch shaddeweyemmoon emmi gibinoono waana beeto. Ebi aafo noo ciinata qoodooch, indoona noo gibana beet qoodooch gubbich noo gaawchidesh transporte toommooch noo qiccam qoodooch, shaddo me mari beet wocho tawana. Gaariyacho bi danem gaaco amoomo gaariyaano negetone. Shaahiyoochana kaameelo gengari beet gooroochooche ashi toommooch haybo shakkimo hakke weena gengari toommooch wee ashi yaabe toommooch bi shaggi beet gooroochooche bi danem bi wuroon ariyaano negetone. Bi danem bi wuro bi ariyaano hanachooche, ebich gidda ina ebara boono wuroon aabchi boono gaachemoga. Aabchire boonoshi xaqqamemmo gaata, damboona diganoon boono daammiti noo beete, kikka gooroon tiraafike poolisoonot nabe, barbara kuxina'ona, biriyaani mooyina'o gaacee imooch, biriyaani mooyina'on damboona biriiti noo beet qoodooch, ebi hini harchiyoon daammiti tiraafike pooliso tunaba, bara kuxina'o, ebin desh beddaa kindire, desh beet tiraafiko pooliso tunaba, gommi diggecho tunaba, ebich harchiyo imoona, taatoona, maccooch gaaco immeoch, hayboochena, haybooche asho quyemmooch, gabnoona harchiyo ichati noo beete getoona. Baraqqi huwanno bashshammonaan nalleekexooche xallet maccoon shittet gaacoon danee beetinaw tunoon gabat dubbiyee nalleekechi kossayinaw arichitete. Dubbiyee nalleekexo dubbiyooch beet xuggeenaona kilasteroona qoodoona nayte xootte gaacoon imooch bi kottit shuuraaroon kuphi dabbi beeto tunoon arichite. Dakko beete. Gabat dubbiyee nalleekexo kossayinaoch goorona gidoon qopphe hinnoona gaacoon shittet hinnoona immi beeto tunoon nalleekexooch barbare mooshoona waat kossayinao biritete. Ebshuuno kuphe dabbi hammoch qoyitoon immitete. Nalle baatoche andi geddaqa kashechene maraqqa shirte baato wottet. Shirte baatota wotta beqaata tamochi woddo alli dege bomba wotuniyan beddena. Kitittilo quxuxxiro geddi beete irto, irto amone beetete. Wotan shabeta goddina gaata xuggo beddana. Shawo indittinona koochone. Ebi haapho koochotine inene immon kitittilo quxuxxiro geddi xuggo beddana. Xugge qeejjecho eb shawo koochotino gaata biyari beeto mino xeeshire ejjibe ibe nalli boshe beddecha yammariqqi ikka awuchoche yammariqqina. Kontrato bi reqqito ame saatoche ame gooroche konero bedda gifiro qoccigi ma waaco qocci beeto immon boshe beenane bon shuune beeto. Dina shu tawaatocha lebono taab guddayito alle. Ikkine maasrajo le bandi ka qaxaro mi dittane wochinon waare qaxaro wayiran batakata ana tawaato. Nalleekexocha kossayinoch iche beet gaacoon nalleekech sheeroon dabba iche beeto tunoon birit nalleekech pirezidaanteno Genne Rahel Takke. Gaace immi hinno goorooche goorooch addebe bi hammemooch konjo yamo shuune beete itone. Gaachechino shittet kaattona bu gaaco dana, ciinnimona, arachichi bi ebine shata andi koberon na shata giddebeet mooshon standard yexxiphona bi shuune beeto. Standard noomona ansha hiyoch kotet serkular beete, moosheno shabat, ikke moosho gidde be goora ambiche qamona cii bedde beetona getone. Aron ciinnimona no nallechino dittana beet kaatton, ikke kobero giddeeqi ambiche qamochi ambiche qamoch bedda ciihe beeton. Ubbe mooshoonna gutti agenochi aguwa akkache, ikke ageno yedechi beeto shaashe qamo yedechi beeto beete, 45 qamo yedechi ciimo qaawe beet kobero beete. Ebine shota ara udde qamoch bedda ciiche be koberono beete. Koberono boono shaahe shaahoona gooroon dammiina, cii yechishi nallechono boono gooroon immi shoone beet kaattone beeto. Ebine shota talla, gaachecho giddeqi bare bare qiheno be no nalleekexocha qi hogeto. Ajjewon damon ciinnimona. Halla boonoshi taggoon giddiqi boonoshi gaache hinnoon ciinnimona la shuunecho shuunaye shappo beete. Aron ciinnimona la beeti shappe xaoch, ashon keeri yaqa, boonosh gaachechino gooroon dabbire, goorona boono gaachemoch, tuniyane no beetona, nalleekexona beet kaatto ebin. Nalleekexo koberenaon boono shuuriyemmona bari xootoocha shittet hinnoona ciinni beeto tunoon birit nalleekech kossayinao koote taggoon wushiyo taggoon yaaqqi beetina wane qaawimo tunoono biritete. Nalleekexo andebiyache woddan wabe saatoch keeje booto qoode im boono mi beeto. Wottandi nuwali biimmi beeti imono hamaanno aqxaaco woddiqa koote miixo geddaqa koote kema miixo keme miixo hallaqa koote moo hallaqa boonoshin wodde booto wodda amma beeto higgo immitona hamaanno wottanachi qabalo bedde idiro bedda mastanqaqo miqina itto taggammo bine wonjele kaatto bine maccoosho giddire itto ikka awuchona koote moyon xiishiboti itto taggem taggo xiishiboti yemmona mino shuune beemocha qano gijjeeti bocha qa gubbo taqana min xiqimo xaqqamiyaanno ando gudda irtiyaabetono koote taggocha koote miixocha qana waa woredoono qabaloono irtiyaabetono alli. Andi yerimba keejje xaawoch eche beetete no haa saatooche giijji beetete. Womimmo qaxari beetete, miixiimmo miixi beetete, andi ikke wuro shirte miixochi waa beeto beete, keejje miixochi waa beeto beete, ebine nuwali dimokiraasiyaawin xaqqamiyo tuushaqana, getteet kaattoona maanno, bare kaattoona ma gommoche cha aredda beeto nortu walli, nalleekexo immi beete, mastanqaqo noochi immi beete, timirto koote taggo taggiyaawotine, gooro qabnitone katine, ibe mo baayote. Ta beeggitoochina gaawe moone, iche beet mooyo, guddayuna gaawuchiina ciinnine boroshi immi beeto. Gaawe toon, gaawe hide toon, ashichi iche beeto, maccooch iche beeto. Boono immi beet gaacoona, macco bulli imiri, bi hammi beeton ta beeggito, ta diggeneto. Nalleekechi pirezidaanteno Genne Rahel koote qihenaw gidde gaata, desh bedda kindona mooshon xephoche boshe shuuno shuune beeto tunoon biriyona, ubbe beshon wotta kossayinaw katinocha nalle gaacoon boono danemooch, nayte xootoon neechona gaacoon immi beete itone. Gutte nayte xootteno beetete, kobbechina doomi nayte xootteno. Andi gooroch beeti transportona, bare bare lojistike irtona ubbe beetoch amma bedde koberon shuuniyachon. Tunebaan wottalla, shuuno shuuniyache geto tuniyane beetina. Kobbechi nayte xootochi, hini qachinatoch no shuuneti kaatto beete. Doomin cinnuna wotta inni katine goroch no shunemmi kaattone beeto getona. Qachi natoch kicona no hukkona yararon cinni, yukke mooshona 84 kobero giddeta 69 kobero tommoch maaco ichchetoto namana waammi qachi natoch wotta, 15 kobero beshetotone. Hukke koberon cinnimona wotta, 13 kobero ciichcheqi maaco ichcheto keejje kobero tonamana. Waammi qachi natoch keejje kobero beshetotone hegetone. Andi bicho tan gore wottich, kobbech nayte xottono nono chit kaattone beeto, transportertona. La waammi natoch la yergeti gaata kuphi no shunemmi kaattone beeto. Dabbi mocho ubbi kaattona maacco bercene gaacon bi danemoch nalle kexo tokkoteti gabon dabbi tooce motno nalle kechi pirezidaanteno Genne Raahel Takki architone. Shahe hanona qoce nalle kexinaw bono beeti kitamitoch hallem mashame qayon shunona bisho chenechinaw tunone gabach dubbi nalle kexo archita. Nalle kexo qoce nalle kexinaw nechona gaacon bono imon dabbi beeto tunon nalle kechi pirezidaanteno Genne Raahel Takki biritone. Genne Raahel biriyocha qoce nalle kexinaw maacco katinocha gorona gidonon qoppona shunona biriton bi bichemmoch deggimona itone. Ebino konjo geda shune beeto tunono Genne Raahel malletetone. Dabbottobon. Gita xuggoch kocete. Arone shita, an shune tommoch kuphi shunon kottiti xugge qoce nalle kexino beetete. Arono shunon kotane qoce nalle kexino beetino tun hegetone. Ebe shuno kottitinon ciinnimona shayoch inni gidi xuggo and beeti bare xuggenoche koceti bare xuggenoche gawe raqqosh beetone geto hakkiyon. Ona gidde beet wodde mooshenoto mochi ciinniqi maaco wono immi beet kaattona. Hebe betetano taajjochi boonoshi yechiti kobero beeto tunono la dabbo gedda no cinna beet kaattone beeto betenandich. La boonoshi beet andi no nalle kexona beet dega dabbon ciinnimona adachichilla boono koceti gooro qamni gooro. Bailin 2018chi koce wono shuno kottito. Ebi aaf 2017 koceti xuggeno beetete. Aroche gin hadure in koceti xuggenon ciinnimona kuphiqi gawe daschoch beetno ebi adita wonta ceeggeti eba qocena dekechi shune tommosh beetno tonomona dega dabbon ciinnimona. Shahiyoch boonshi qawe beti kikke qiiceno beetete. Peenno shahiyoch worqato ibom shahenon mooshe ibom moynon boonshich degga boono shun kuphe boono dabbemmoch tuniyon ebi gubbotta qaim harichono imona bare bare dega dabbo geemmo tuno die no yama shuno tomosh boono beeti kaatu be. La qoce nalle kechi shunon ciinnimona no nalle kexosh baton macocho bimi be gaaco done. Bi geto amane inditino nalle kexona ciinnimona nalle kexosh gidde koberoche no tomoche boonosh ketayet mo obed. Baro ta maacco halla bare woxxosh bi giyaachemmoch. Du'osh bi giyaachemmoch, du'o geto amane kaameelon tuno hakke. Hamona omonosh bare woxxosh bi giyaachemmoch. Boonshi shune beet, shunono beeto. Wen maada tagetomon koberon no tomoche gisha gata ikke doggo. La bi ciinniti kobere woddo beete. Aron ciinama no tomoche wodde mo kattite immi mone beeto geto. Yochi wende e bare nalle kexona nalle kexoch ceege shagi shafron ciinnimona sheeron xaphoto mi kini bishure beta. Sheeron xaphoshun i getama magatana. Ikki ashi ceego hammito tunon ibi ceego ta ibi ceeketoch e taggito shaggito tuno xiishe bebe gora giddo be kaya gabe allo shi waayem sheere kaattone beeto. Qoce nalle kexoch hammana ebiyoota bi mallo bari hegetan. Ebi getama magatana. Qoce nalle kexoch bi hammana ceego batti batti la boonoshi gete wora bogete be kaato beete ceego dachi yete. Ceegon guttaa keejja awudda daachchu akkeda. Qaawiyaani kena meche biishiyo kechi asheno toommochi irtoon deewi beemo gettete. Mooshe toommochi biriyoon immit Sayilem dubbiye nalle kechi pirezidaanteno doono Geetachoo Abaate haa iyona mashaame beemi yiiphoon kuphiyo qaawihe getona digenitone. Taaddes Welde Sanbet daakkun echite. Ebi mooshe maggittinona andi gooroch Sayilem dubbiyoch bibetira qon ciinnimona biriyoon immit Sayilem dubbiye nalle kechi pirezidaanteno doono Geetachoo Abaate kena meche biishiyo ikonoomina ibaare gattona bi deebeet kepho woddoone itone. Pirezidaanteno yeshiyona kena meche biishiyo taate sheero daaggitona bi immit mallo tunemmo gaatona bi deebeet irto beete itone. Ebi moosho gooroche gooroch gabinni be danehet pirezidaanteno ebicho kuphe phiraabosho qaayimmo tunono birihone. Yeshiyono ebi mooshoche gutte inde mooyina'o quyehetet pirezidaanteno ebiyo boono biishiyona emirii beetina'o beeta gubb qach irtoo meetti be womona ayini beetina'o beemone iyone. Sayilem dubbiyocho nalle kexooch giddebeet mooshena'oche 60 kishoch beddimmo kena meche biishiyo tunono pirezidaanteno malletetone. Nalle kexoo bi qoodoona kena mechena'o biishiyoch kaate maacoon imoye beshe ikkittinona shuno boono daggoch halleemmoch boyehe deshi beet showe geenena'o ciinnitachemmocho mallon immiye itone. Ebina mooshootato qayi gaata wurootunatoch nalle kexoo sheere xephona maacoon imona yaaphe qoodoch bi gimono xiishitone. Yaapho qoodetoye gub gaachittinoocha bushiishoona barbare nabeena'ona maache na'o gaache qanna miixebeetina'o tunoon malletetone. Hane kena meche barooch nabeena'o amo tuneheteno geta pirezidaanteno barbare mooshena'o beeta meeti kaalloon shiijet bushiishoochi yaaphe qaatooche tiihetone. Ebi geto indena'ochi yaaphon beshoon bushiishena'o gaachoyich boono qaawo tuniyoon ebo malletetone. Ebi mooshoon kettiyoch tuni beddiye boyit kaattena'oche ikko mooshe toommoch gamini phiraa bosho qaawihe, deshibeet genni kocena'o, gibene gorena'ona gibene nihena'o, ebi ommono showe geenena'o koonjo immi dojja beddiye tetone. Nalle kexoo bi qoodoona maace imoye besheta shallige yechiye shuunoon gabaati beeto tunoon malletechi barena'o mooshe toommoch koonjo imme moocho shalligichitone. Tophiyana Niwuzilande goye gattoch maachena'on qoodiyecho tuniye shuunoon kuphiyoch mashaamiyo gettete. Maachena'ona ibaari mooshe ooche bi danet qihon Tsiyoon Taaddale. Gennuna ibaare mooshe ministereeno Dokter Ergoogee Tasfaye, Tophiyoch Niwuzilande ambaasaaddereeno Oliviya Oonen bo koore kexona yibbaatitonem. Boono iyaati gooroch goye gattoch qoodiyem gennena'on yeshiyona gutte shoyena'ochi ibaariyoon besho dijiyoch mashaamitetem. Ministere goori kexo gennena'ochi iikonomin kuphiyoch boono gawaati beet indinde shuunena'ona waammi goore kaattena'on biriitino tunammona beshoon gennena'on maaye shafire shadde toommoch boonosh beet heenon dijiyo showe shaddoch qaammotu mallete. Niwuzarlaandena bekketo gennena'o goye yaabittinoch qoodiye doyo Tophiye genni gochi qeechina'ona gattoch giit qoppechina'och ooge doyo tunehe itonem. Ambaasaadder Oliviya Ooni ihaatiye goorosh biriitocha Niwuzarlaande gennena'o goye gattoch boonosh beet ariyoche tiitona qoce dego immi yawoche keyona yaabittinoch boonoshi qellon hakkoona teknike qoppe yawoch shaddoona boonosh beet daachittine shaahaniyon Tophiyeech qoodiyoch daaggechina'o tunon xiishitonem. Beshoona Agri Women Development Trustna Rural Women New Zealand yommi gorena'o gennena'on gidoona networkoona fayinaanse ariyoona boonoshin bechoona boono bekkiit daachon Tophiye gennena'o shaahaniyo tuno hakkoon malletetonem. Ciirocha gutte showena'o goye gattoona gennena'och iiqqon dijiyoona teknolojin dijiyoch kocoona shuunoch mashaamiyoch shagono malletetem. Baraqi waanno beshemmuna 7nne shoobe tiqqe kaacci kobere toocci daqqoch bi shagonna boo tuniyona koberiyan macce kutina'o echet gooroon gaachoona boono koberi moch kaacci bordo ceego beshit. 7nne guude shoobe tiqqe kaacci koberoon toocooch 12 qemina'o baach echo getteta. Macco qoodiyallon kaaco daachecho tuni acheet kaacci bordo interneto shagane kitamtena'o kitamte maccena'o koberiye aadoch hamoona boono koberiye mocho shalligichite. 7nne shoobe tiqqe kaacoch chiiche qanno gibeto tunono bordo arichite. Machiyan waanno beshemmuna Iran toommoch Ameeriken Israa'eele qachit koyo 27nne qemon bi yesho gettata. Tunabani mashaamimmo shoye beshetaana koyimme shalligena'o showena'o daggochi gabinni beemo malletata. Aljazir kichit qihocha Amaniel Kenfe. Pirezidaantiino Doonaald Tiraampi koyo neechochi hakkimmi 15 mokashe digge yamo bo giddiyon yishitam. Qindire gatiyo aqqemmo gaatona hanachinne na'o shaddetetem. Iraanech maachi mooshe ministerino Abbas Arraaqichi showe taate televizhiyoona bo geddit yagonam. Waashingiteneena amommi mashaamoon gedaano nooni andicho mashaami hinno aallunem getona digge kaatton mandirkitonem. Ameerike maachi mooshe beereyulleenom Iraane bi eddechi dihon gibene damo biyakko qayigatam. Ebe aaf bekke ariyani nona oogi xoppe mine getona waayetonem. Eb Tiraamp qeejje macco koyo andiroona gonde gommoch hamo hakkimmo tunon malletehem. Birente qeqqichech qindire gatiyo hanachi aabon 2 kisho ballochen diconam. Ikke bermilo 104 doolaroch shaggitem. Koyo kotitoye gubbi ubba qindire gatiyo 40 kisho balloche daakko bekketem. Aagete tiqqe qindire giddiyon ikka uchchinno tunemmon yechim Hormuz beshe xaa'o Iraane naboona hiche danehem. Eb koyo kotan beeta heeyoch 100 merkebena'o beshe beetena'o tunetanam. Ooch beshet Makshannoba awuddena'o baach beshetetem. Kuweete aagete tiqqe awuropilaane kashoona qindire kice toommoch ooge droone miixo shaggitem. Amommo gaata meeti Iraanichi yaabena'o Ali Kamenin daakka boono qitimmo gaatona showe ando ooge hinnona koyabe danahan. Iraane taato ooge sheeron internete toommoch duppitem. Aagete tiqqe macco keqqona bi aafon dagge aabi keyoch duppitem. Qindiro aaxxibe showena'o boono giddiyon dech gindibe daneyetem. Waam Tiraampichi shaaddo amon shaahiyem? Iraanichi wochoche amonem? No beeggemmu tunehem. Ogeetno dabbachina'ot Kafi Televizhiine kutoche saato bedacha no giddetani no damba qachattush dabbitno shaayite hanon yabuna Belacho Belay tokka yagitechetno qanne rotashabucha gun dabbiyem noome gallam yagotno.